Талун спорткомплекс — ӧнія кадся шоныд, шыльыд паркета стрӧйба, районса спортлӧн шӧрин, а во сайын на киссян выйын вӧлі, тренировкаяс нуӧдісны некымын залын. Район шыӧдчис республикаса веськӧдлысьяс дорӧ, правительство кырымаліс республикаса социальнӧй партнёркӧд сёрнитчӧм, компания торйӧдіс 80 миллион шайт. Обновление вынашивали очень давно. Выльмӧдны кӧсйылім важӧн, мӧвпалім дыр. Объект стрӧитлісны 1997-ӧд воын. Тайӧ каднас тані кӧдзыд лоис. Температура вӧлі 3–4 градус, йӧз висьмывлісны. Дзоньталан проектсӧ важӧн дасьтім. 23-ӧд воын сӧмын 7 тӧлысьӧн стрӧйба капитальнӧя дзоньталісны, ёнмӧдісны подув, пытшкӧс конструкцияяс, вевтсӧ эжисны выль сикас материалӧн. Спортивнӧй кӧлуй ньӧбӧм вылӧ республика вичмӧдіс 8 миллион шайт: лыжияс, тренажёръяс, сеткаяс, щитъяс, мачьяс, ставыс выль. Спортзал занят, в принципе, с 8 утра и до 22 часов вечера. Спортзал уджалӧ 8-сянь 22 часӧдз. Школьникъяс волӧны урокъяс вылӧ, том йӧз локтӧны, бабъяс, пӧльяс, эм фитнес да мукӧдтор. Виччысям гӧсьтъясӧс волейбол кузя республикаса ордйысьӧм вылӧ. Лоас мича гаж. Лоис сиктын и выль культурнӧй площадка. Гранта конкурс отсӧгӧн важ стрӧйба дзоньталісны. Республика отсаліс, вайисны аппаратура, югыд бияс, компьютеръяс, ывла вывса паськыд экран. Ставсӧ ньӧбисны республикалӧн субсидия вылӧ. Здесь у нас уже проходили не одно уже мероприятие. Тані вӧлі нин некымын мероприятие. Библиотека нуӧдліс, администрация, велӧдчан управление. Тані позьӧ петкӧдлыны презентацияяс, быдӧнлы шӧриныс колана. Медводз эськӧ чужис мӧвп лӧсьӧдны Чилимдін фольклорлысь театр, а артмис площадка, кытчӧ вермас волыны районса быд коллектив. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, Ксения Лосева, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Чилимдін район.